احباب ذی وقار، السلام علیکم۔ بے حد مشکور ہاں سارے بھراواں دے نکے جیہے سدے اتے طیب قلم قبیلے دے وچ ساریاں حاضری لوائی ہے۔ بہت شکریہ، بہت مہربانی۔ اپنے وڈے بھرا حاجی عبداللطیف شہدائی ہوراں کول اجازت لیندے ہویاں 2-4 منٹ دی حاضری۔ سواری جیندی نبی ہے بݨیا، سواری جیندی نبی ہے بݨیا، او پاک زہرا دے دل دا چین۔ واہ بھائی واہ۔ سواری جیندی نبی ہے بݨیا، او پاک زہرا دے، پاک زہرا دے دل دا چین ہے۔ کیا بات ہے جی۔ رضا خدا توں خریدے جیڑھا، رضا خدا توں خریدے جیڑھا، او ناز مولا علی دی عین ہے۔ کیا بات ہے جی۔ تے کربلا دے میدان اندر نماز جس نوں ہا پڑھدی رہ ڳئی۔ کیا بات ہے، کیا بات ہے۔ دے میدان اندر نماز جس نوں ہا پڑھدی رہ ڳئی۔ کہا کے بچڑے بچاوے کلمہ، کہا کے بچڑے بچاوے کلمہ، اوں پاک ہستی دا ناں حسین۔ کیا بات ہے، بہت خوب۔ سبحان اللہ۔ حاجی صاحب، کیا بات ہے۔ نہیں دل وچ پیار جے علی دا، طواف کیتے کیہڑے کم دے؟ نہیں دل وچ پیار جے علی دا، طواف کیتے کیہڑے کم دے؟ تے اونج نعریاں دی دیویں گجگا، اونج نعریاں دی دیویں گجگا، مسیت کول ٹپے بھج کے۔ واہ جی واہ، کیا بات ہے جی۔ واہ جی واہ۔ مسیت کول ٹپے بھج کے۔ کیا، واہ واہ، کیا جی۔ ٹھیک ہے جناب، میں تابعدار۔ سائیں، ہر دی اکھ بے حیا نہیں ہوندی۔ کنہاں دی، کنہاں دی اکھیں حیا وی ہوندے۔ ہر دی اکھ بے حیا نہیں ہوندی، کنہاں دی اکھیں چ حیا وی ہوندن۔ کسے دے سر تے تاں وسدی پئی اے، او کئی تاں صاحب وفا وی۔ سائیں، ناز ناویں حیاتی لا کے، کٹا کے بازو وفا کریندن۔ توں سارے یوسف دے بھائی نہ سمجھیں، عباس ورگے بھرا۔ نگر سجناں دی نت اے گدا کردا وتناں۔ ایہ سجناں دی نت اے گدا کردا وتناں۔ خود غرض دور وچ وفا کردا وتناں۔ واہ جی واہ۔ جنہاں ناز ہتھیں چ کاسا نہ پایا، سدا اچ انہاں نوں دعا کردا وتناں۔ کیا بات ہے جی، بہت خوبصورت۔ ایویں ہک نویں جہی بھائی لطیف ہے، بس پیش کریناں۔ بھائی مدد، خطاواں معاف کر ڈھولا، تیرے سنگتی پرانے ہیں۔ او تھوڑا جہا جیہڑا نا، رنگ۔ خطاواں معاف کر ڈھولا، تیرے سنگتی پرانے ہیں۔ چا نیتاں صاف کر ڈھولا، تیرے سنگتی پرانے ہیں۔ واہ بھائی واہ۔ چا نیتاں صاف کر ڈھولا، تیرے سنگتی پرانے ہیں۔ تیری زلفاں دے قیدی ہیں، توں قیدی رکھ اسیراں نوں۔ تیری زلفاں دے قیدی ہیں، توں قیدی رکھ اسیراں نوں۔ کدن خیرات ملنی اے تیرے در دے فقیراں نوں؟ میرا انصاف کر ڈھولا، تیرے سنگتی پرانے ہیں۔ تے ستمگر ہے نظر تیری، ایہ سپ بن کے ڈنگیندی اے۔ ستمگر ہے نظر تیری، ایہ سپ بن کے ڈنگیندی اے۔ جدن وی بھر کے ویہدا ایں، تیری زلفاں دے قیدی ہاں، توں قیدی رکھ اسیراں نوں۔ کدن خیرات ملنی اے تیرے در دے فقیراں نوں؟ میرا انصاف کر ڈھولا، تیرے سنگتی پرانے۔ ستمگر ہے نظر تیری، ایہ سپ بݨ کے ڈنگیندی ہے۔ جݙݨ وی بھر کے ویہدا ایں، سولی تے ٹنگیندی ہے۔ جدݨ وی بھر کے ویہدا ایں، ایہہ سولی تے ٹنگیندی اے۔ اکھیں اشراف کر ڈھولا، اکھیں اشراف کر ڈھولا، تیرے سنگتی پرانے ہائیں۔ تے مناسب نہیں صنم اپݨی شکل میتھوں لکا چھوڑ۔ واہ، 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 واہ۔ مناسب نہیں صنم اپݨی شکل میتھوں لکا چھوڑو۔ ختم کر کے، فضائل رجب، ختم کر کے ظلم اپݨے میرا ویہڑا وسا چھوڑو۔ ایہو اعتراف کر ڈھولا، تیرے سنگتی پرانے ہائیں۔ تے دعاواں ناز میں دیساں اگر کوئی انعام ہووے۔ دعاواں ناز میں دیساں اگر کوئی انعام ہووے۔ بھلا کریے غریباں تے جدݨ ویلا غلام ہووے۔ بھلے اوصاف کر ڈھولا، تیرے سنگتی پرانے ہائیں۔ واہ بھائی واہ، کیا بات ہے۔ نیتاں صاف کر ڈھولا، تیرے سنگتی پرانے۔ بہت خوبصورت۔ سائیں، دوہڑے ایہہ دو چار، صرف چاچے محمد دی نذر ہک دو تے دوئے ساریاں دی نذر۔ بھائی مظہر، رت ہائی تاں لگدے دیندے رہے۔ رت ہائی تاں لگدے دیندے رہے، ڈاڈھے خلق دے جھوٹے بت نوں۔ رت ہائی تاں لگدے دیندے رہے، ڈاڈھے خلق دے جھوٹے بت نوں۔ تے مڑ غربت پالیاں کر سٹیا، میرے کچے نوٹے بت نوں۔ تے اتوں سجݨاں کھن کے ڈھا سٹیا، اتوں سجݨاں کھن کے ڈھا سٹیا، سروں تار سروٹے بت نوں۔ او ہݨ کون سیاݨے، رل کھل گئے میرے ناز ملوٹے بت نوں۔ ہݨ کون سیاݨے، رل کھل گئے میرے ناز ملوٹے بت نوں۔ تے اکا کھا گئیاں مرضاں بہتن روئے نوں، کسے دتیاں پشت پناہیں نہیں۔ تے سٹ گھتیاں ہٹکے روح کملے، متھے لگݨا جیندیاں سائیں نہیں۔ تے ہݨ ٹیکاں نال اٹھیندے آئیں، بھئی رلکیندا اپݨے راہیں نہیں۔ مکے پائے آ ناز ہݨ واپس لے ونج، ونگاں جوگیاں رہ گئیاں۔ کیا بات ہے جی۔ مکے پائے آ ناز ہݨ واپس لے ونج، ونگاں جوگیاں رہ گئیاں باہیں نہیں۔ تے کدی جازو، کدی سجݨ نجھا کے ویکھیں آ، اکھیں میریاں کیوں نہ روئیاں۔ تے ہنجوں وٹلیاں کر کے اوکھ نہ ہووی، ہک تند اچ ناز پروئیاں۔ تے مینوں پتہ نہیں رل گئیاں سدھراں۔ واہ۔ کیہڑے حال اچ کیویں کیویں موئیاں۔ آ کھول چا بٹن تے آپے پڑھ لے، میرے ہاں تے لکھیاں ہوئیاں۔ کیا بات ہے بھائی، کیا بات ہے۔ تے میں تاں شاکر ہاں منہ لکھیاں تے، محرومیاں لے۔ واہ، واہ۔ تے جیڈی اوکھ پئی آوے کدی نہیں پٹیاں، ہݨ ناز پرانیاں رہیاں۔ تے اکھیں ڈٹھیاں پینگھاں سنگت دیاں، سائیں چڑھدیاں لاہندیاں رہیاں۔ او سدا جوڑ نہیں راہندے بیلیاں دے، نت رل نہیں باہندیاں سئیاں۔ سدا جوڑ نہیں راہندے بیلیاں دے، او نت رل نہیں باہندیاں سئیاں۔ تے سک سوڑ سواد جہان توں ٹر گئے، اج کشش کریندی رت نہیں۔ ڈاکٹر صاحب، بھائی منیر، سک سوڑ سواد جہان توں ٹر گئے، اج کشش کریندی رت نہیں۔ اس دیس تے ناز پرانے ہن، لالچ دے کوٹھے چھت نہیں۔ تے رل وسݨ دی کملیا سوچیں آ، وتھوں جاݨ کے لمیاں گھت نہیں۔ او بھج ونجݨی اے کھیڈ حیاتی دی، انہاں چہریاں رلݨا وت نہیں۔ کیا بات ہے۔ بھج ونجݨی اے کھیڈ حیاتی دی، انہاں چہریاں رلݨا وت نہیں۔ تے ڈھٹھی ترٹ کے تسبیح سنگتاں دی، رل خاک اچ قیمتی در گئے۔ بھائی اٹھے وی نفرت دے دیساں توں، ایرے خلق ویراگ دے کھر گئے۔ تے وس لگدیاں سجݨ ونجائیے نئیں، ایہے ناں سکھیندے گُر گئے۔ او جیہڑے سک سجݨاں دی رکھدے ہن، او لوک جہان توں ٹُر گئے۔ کیا بات ہے، بہت خوب۔ او لوک جہان توں ٹُر گئے۔ تے بابا، نئیں ناز وقار جہان تے رہندا، ہووے سنگت جے غیر معیاری۔ تے اوکھے ویلے غیر دی ہٹ اچ لبھدن، جیہڑے ہوون سجݨ بازاری۔ تے شاہ ادݨ زوال دا منہ ویہدن۔ بھائی ندیم، شاہ ادݨ زوال دا منہ ویہدن، ہتھ کھیڈن جدݨ کھڈاری۔ مڑ تخت سلامت نہیں رہندے، جداں پھٹ جاون درباری۔ اس نازک دور اچ گھٹ لبھدن بندے وعدیاں دے پابند اے۔ بھئی اس نازک دور اچ گھٹ لبھدن بندے وعدیاں دے پابند اے۔ او غرضاں دے بیلی اٹ پٹیاں لبھ ویسن ناز آمند اے۔ بھئی سر دتیاں عزت جے بچدی ہووے، کر ونجیے موت پسند اے۔ او بد نسلے سجݨ توں بہتر ہوندا اے، ہووے دشمن غیرت مند۔ بد نسلے سجݨ توں بہتر ہوندا اے، ہووے دشمن غیرت مند۔ تے ہک ادھی بولی ہور، اجازت، پچھے بھائی بیٹھے۔ بھائی بوٹا بیر دا کی ویہڑے وچ جمیا، بوٹا بیر دا کی ویہڑے وچ جمیا، او ہمیشہ رہندا ہے ہول پاک دا۔ تے چنگا نیڑے شریکاں نوں او جھلیا، چنگا نیڑے شریکاں نوں او جھلیا، دھی نوں کچہری چاڑھ۔